ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮ᱾ खुदा ने आँख दिए तो, खुदा ने आँख दिए तो चश्मा क्यों लगाती है? बचपन में प्यार किया तो जवान में क्यों छुपाती है? ᱦᱮᱞᱳ᱾ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱤᱧᱟᱹ ᱠᱩᱪᱤᱛ ᱢᱚᱱᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱤᱧᱟᱹ ᱦᱤᱨᱠᱟᱹ, ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱤᱧᱟᱹ ᱠᱩᱪᱤᱛ ᱢᱚᱱᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱤᱧᱟᱹ ᱦᱤᱨᱠᱟᱹ᱾ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱡᱚᱱᱚᱢ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱛᱟᱵᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ᱾ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮ᱾ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱡᱩᱫᱤᱢ ᱠᱷᱚᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱞᱚᱢ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱞᱟᱡᱟᱣ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮ᱾ ᱣᱟᱦ, ᱣᱟᱦ, ᱪᱮᱫ ᱰᱟᱭᱞᱚᱜ ᱮ ᱠᱟᱹᱡ ᱛᱷᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱯᱮ ᱥᱮ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟ, ᱱᱩᱭ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱛᱮᱧᱟᱝ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮᱢ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱚᱱᱟ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱛᱮᱜᱮ ᱰᱟᱭᱞᱚᱜᱟ᱾ ᱛᱮᱧᱟᱝ ᱢᱟᱥᱮ, ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱵᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱠᱤᱱ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱛᱮ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱰᱟᱭᱞᱚᱜ ᱧᱚᱜ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮ ᱥᱮ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱛᱮ ᱢᱟᱥᱮ᱾ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱛᱮ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱠᱩᱫ ᱠᱚᱢ ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ, ᱠᱩᱫ ᱠᱚᱢ ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱞᱩᱜᱽᱲᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ ᱜᱟᱵᱚᱜ᱾ ᱟᱨ ᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱢ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱰᱟᱨᱟᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱮᱜᱮᱢ ᱥᱟᱵᱚᱜ? ᱣᱟᱣ! ᱴᱷᱤᱠ, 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 ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟᱢ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱢ ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱮᱢ ᱥᱟᱵ ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨᱮ ᱰᱟᱭᱞᱚᱜ ᱠᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱮᱸ? ᱱᱩᱭ ᱧᱮᱞ ᱛᱮ ᱢᱟᱥᱮ᱾ ᱱᱩᱭ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱭ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱱᱟᱜ ᱰᱟᱭᱞᱚᱜ ᱮ ᱱᱟᱜ᱾ ᱱᱩᱭ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱮᱧᱟᱝ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱝᱠᱷᱚ ᱛᱮᱧᱟᱝ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱛᱮᱧᱟᱝ ᱮᱦᱚᱵ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮ᱾ ᱦᱟᱯᱮ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱧᱚᱜ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱞᱟᱹᱭᱟᱭ, ᱞᱟᱹᱭᱟᱭ᱾ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱵᱚᱱ ᱦᱤᱞᱟᱹᱣ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱴᱟ᱾ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱵᱚᱱ ᱦᱤᱞᱟᱹᱣ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱴᱟ᱾ ᱤᱠᱷᱟᱹᱱ ᱱᱩᱭ ᱞᱟᱸᱫᱟᱭ ᱫᱮᱠᱷᱟᱭ ᱟᱡᱟᱜ ᱰᱟᱴᱟ᱾ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱯᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱰᱟᱭᱞᱚᱜ᱾ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱠᱚᱲᱟ ᱱᱟᱜ ᱱᱩᱭ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱛᱮ ᱱᱟᱜ ᱰᱟᱭᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱱᱩᱭ ᱵᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱛᱮᱧᱟᱝ ᱮᱦᱚᱵ ᱢᱮ᱾ ᱦᱮᱞᱳ᱾ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱠᱩᱲᱤ ᱫᱚᱠᱚ ᱦᱚᱨᱚᱜᱟ ᱠᱟᱹᱴᱩᱵ ᱨᱮ ᱢᱩᱫᱟᱹᱢ, ᱤᱠᱷᱟᱹᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱦᱚᱨᱚᱜᱟ ᱠᱟᱹᱴᱩᱵ ᱨᱮ ᱢᱩᱫᱟᱹᱢ᱾ ᱤᱠᱷᱟᱹᱱ ᱱᱩᱭ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱠᱚᱲᱟ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱟᱭ ᱥᱩᱫᱟᱹᱢ᱾ ᱭᱮᱥ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱟᱭ ᱥᱩᱫᱟᱹᱢ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱮ, ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱰᱟᱭᱞᱚᱜ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱢᱟ, ᱟᱞᱮ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮ᱾ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱢᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱪᱷᱟᱹᱛᱤᱠ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱯᱩᱸᱰᱟᱜ ᱫᱚ, ᱪᱷᱟᱹᱛᱤᱠ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱯᱩᱸᱰᱟᱜ ᱫᱚ, ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱫᱷᱚᱲᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱨᱮᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱥᱚᱲᱟ᱾ ᱥᱚᱲᱟ, ᱱᱩᱭ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱥᱚᱲᱟ ᱛᱟᱭ, ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ ᱯᱮ? ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱟᱨᱭᱟ, ᱟᱨ ᱤᱧ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱲᱤᱭᱟ᱾